Rivuart ai dons dal Spirt, fradis, no vuei che o restais ta l'ignorance. I savìs che cuant che i jeris paians, si lassavis strissinâ seont us vignive sù in chel moment, viers dai idui cence fevele. Po ben, us dîs clâr e tont che nissun sburtât dal Spirt nol po dî maludizion a Gjesù, e nissun nol po dî Gjesù al è il Signôr cence la fuarce dal Spirtu Sant. A je une diversitât di dons, ma un Spirt sôl. A je une diversitât di servizis, ma un Signôr sôl. A je une diversitât di ativitâts, ma un Diu sôl, che al fâs dut in ducj. E ognun al à vude la manifestazion dal Spirt pal ben di ducj. Un al à vude dal Spirt peraule di sapience, un altri invezit, mediant di chel stes Spirt, peraule di sience. Un al à vude simpri di chel Spirt la fede, un altri il don di vuarî ta chel medesim Spirt. Un la virtût dai meracui, un altri il don de profezie, un altri ancjemò il discerniment dai spirts, un altri la diversitât des lenghis, un altri ancjemò la interpretazion des lenghis. Ma dutes chestes robes al è simpri chel stes identic Spirt che las fâs, dividintles a ognun come che al vûl lui. Come il cuarp, che al è un sôl, al à tantes pârs e dutes las pârs, che a son tantes, a son un cuarp sôl, cussì ancje Crist. Di fat, i sin stâts batiâts ducj intun sôl Spirt, par fâ un cuarp sôl, tant gjudeos che grêcs, tant sotans che libars, e ducj i vin distudade la sêt tal medesim Spirt. Il cuarp, però, nol è fat di une part sole, ma di tantes pârs. Se il pît al disès: «Stant che jo no soi la man, no fâs part dal cuarp», no par chel nol fasarès plui part dal cuarp. E se l'orele a disès: «Stant che jo no soi il voli, no fâs part dal cuarp», no par chel no fasarès plui part dal cuarp. Se il cuarp al fos dut voli, dulà saressial il sintî? S'al fos dut sintî, dulà saressial il nulî? Ma Diu al à disponût las pârs dal cuarp in maniere diferente, come che al à volût lui. Che s'al fos dut une part sole, dulà saressial il cuarp? Invezit las pârs a son tantes, ma il cuarp al è un sôl. E il voli nol po dî a la man: «Tu no tu mi coventis», ni il cjâf ai pîts: «Vuatris no mi coventais». Che anzit, chês pârs che a samein plui debules a coventin di plui. E chês che las ritignìn plui ordenaries las tratìn cun plui rispiet. E chês mancul onorades e àn dibisugne di plui rivuart. Invezit chês plui onorades no àn dibisugne. Ma Diu al à adatât il cuarp dant plui onôr a di chês che a jerin cence, par che il cuarp nol fos mal spartît e las pârs si judassin une cun chê altre. Cuant che une part e patìs, dutes las pârs a patissin. Se une part e je onorade, dutes las pârs a gjoldin cun chê. Po ben, vuatris i sês cuarp di Crist e pârs di lui, ognun par chel che lu rivuarde. Partant, Diu al à metût cualchidun inte glesie tal prin puest come apuestui, tal secont come profetis, tal tierç come mestris, po a vegnin i meracui, po i dons dai vuarî, chei che àn il don di assisti, di governâ, des lenghes. Sono forsit ducj apuestui, ducj profetis, ducj mestris, ducj cul don dai meracui? Fevelino ducj lenghis? Li spieghino ducj? Par chel che us rivuarde, smicjait i dons plui grancj. Jo però us mostri une strade ancjemò plui alte.